Lean Ellen Anna Eira. Ja lávejit gohčodit Nils G. Melnánnan. Mii álggiimet turistet doppe Luossajávrgeažis. Das lei dego veahá parkeringsplássa. Na álggos dat gal lei hui bovnnahat ja heittot, muhto gal dat duolbmahuvai go biillat vudje ja jalgodedje ja mii de cakkaimet gođiid ja birra. Nu galggai guovdu gal leahkit helt guoros. Doppe ii galgan goahti. Ja mii leimmet várra njeallje vihtta goađi doppe. Ja vihtta suonjira. Ja mii turistiimet das dassážiigo šattai ođđa luodda. De gal fertiimet fárret eret doppe. Ja dat lei Larsen Anna, lávii turistforeninga jođiheaddji. Dat lei de ohcan dan Čábardašjohkii. Ja mii oaččuimet dasa. Muhto dat gal ii lean jalgejuvvon heađisge. Dat lei maid seamma bovnnahat ja skierran. Muhto dan mii gal jalgiimet ieža. Bovnnaid ieža ja daid skirriid. Ja dat gal šattai jo oalle viiddis parkeringsplássa. Dasa gal lávii juo čáhkat guhtta čieža busse parkeret. Dat ledje dat turistforeninga busset mat dal vuodjadit dámpaturisttaid dáppe Guovdageainnus mohkiid. Ja dat gal lei oktii vahkus dat dáhpáhuvai. Lei hui dávjá bearjadaga. Vahkus mii fertiimet doapmat duddjot, nu lea gálvu daidda bussiide. Dat lei hui dehálaš. Daidda gal galggai gálvu, ja bussii, dat eai sáhttán daid duljiid ja čorvviid gal nu beare oastit. Muhto daid smávva diŋggaid. Dat eai lean ain nu divrasat ja čáhkadit. Ja dat gal fárreje oallugat dasa. Gal muhtumin go ledje vissa čieža gávcci goađi, mat dal ledje fásta, ja láveje dieđusge boahtit vel nie muhtimat mat ledje moadde jándora ja muhtin vahku ja geahččalit. Ja dalle gal lei nie ahte lei aivve ruovttus dahkkon gálvu. Eai lean oastogálvvut. Dat lei buot maid ieža gieđaiguin duddjojedje. Maid guhte ge máhtii ja sáhtii. De dat gorro sihke duoljis ja gápmasis ja čorvviin ja láđđis ja Ja dieđusge go ii han álohii lean dat fiertu. Muhtumin dat gal lei arvedálki. Ja de gal fertii loavdaga rohttet badjel dan suonjira. Vai eai arvohala diŋggat. Ja dalle lávejedje dan áigge hui olu táhterat vánddardit. Ja dat eai lean dat buoremus kunddarat. Dat eai gal oastán daid diŋggaid, dat gal njuolga válde. Gal láveje juo heađi doallat daidda boares olbmuide. De lávii okta áddjá. Ja táhterat gal hupme suomagiela. De lávii ovtta áhku isit mielde. Ja das lei hui stuorra jietna ádjás go čergii. Áhkku lávii go beare álge das váldit diŋggaid, de gal čurvii ádjá. Áddjá gal lei goađis. De gal áddjá bođii uksagaskii ja soabbi han das lei. Ja dat gal čergii nu ihani. De gal dat táhterat suorganedje ja jávkkehedje biilii. Ja ii lean mihkkege stuorra ádjáid, dat lei hui unna ádjáš. Ja skierbmá vel badjel. Ja Hanna Larsen huksii dakkár buđaid rábidit diesa. Ja mii leimmet gal mielde etniin álggos. Muhto Hanna gal meinii, ii dat dárbbaš nu stuorra. Dego duo gaŋge duo. Ja mii gal gávnnaheimmet, diet gal lei beare unni. Ii diesa goit čága mihkkege, iige čága goit dat kundar sisa. Nu ahte ii šaddan gal ii mihkke. Dat huksii gal. Nu ahte mii fertiimet birget daiguin suonjiriiguin mat juo ledje. Ja muhtumin dáhpáhuvai hui suohtas muistalus. Das lávii okta áddjá Turisten ja lávii hui skealbma. Ja lei okta áhkku mii lei akto goađis. Dat leigga gal oappážat leigga, muhto oabbá lei mannan. Dat lei akto goađis dat áhkku. Duot áddjá váccii eahketbotta ja boagustii ja jearai maid don váccát. Na dál lean mun geahččame guđe áhku báldii mun dán ija beasan. Ja de boagustii ja ieš manai. Ja lei mu eadni, dat lei maid akto goađis. Gal lei juo nohkkan. Gal oalle maŋŋit juo, lahka gaskaija, de gulai. De boahtá diet áhkku ja boalstar ja deappen gieđas ja, na son dat gal jearai, mii dál? Na, mun gal ferten, oaččun go mun oađđit dáppe du goađis? Na manne? Na gal diet jallas áddjá soaitá boahtit goit mu goahtái. In mun dal duostta gal doppe oađđit. Na ja, na gal nahkáriid siste logai, nohka beare. Go iđit šattai. Na dat gal lea boahtán dál juo. Iđit šattai, na de gal eadni boagustii nu issoras ahte, na gal dat gal ballan lei. Ja fitná ge dat áddjá maid doppe. Gal muistalii dan áddjái mo dal lei. Go ii ábut gal leaikkastallat, eai buohkat dovdda daid leaikkaid. Muhtimat váldet nu duohtan ahte eai duostta šat orrut iežas goađis. Na dat áddjá gal árvidii gii lea. Na dat gal maid boagustii, ja gal ii son dal de gal ábut. Son doaivvui ahte leaikka gal dovdá vel dan. Na dat gal lávii hirbmat somá, mii gal láviimet boagustit hui dávjá. De lei okta áhkku mii lávii hui, dakkár dat galggai hui suoli. Eai galggaše diehtit maid dat vuovdá. Ja das lávii dakkár gabba duollječeabet, mas hui guhkes njávveguolggat. Ja dat doppe iežas goađis čohkká uksagaskkas. Ja oaidná biilla bisáneame. De gal álgá lihkahallat dan duollječeabeha. Ja turisttat dat gal dieđusge jurddašit mii dal diet lea. Dien goit ferte vuolgit geahččat, makkár ealli dal diet lea mii lihkada. Na gal mannet, ja go juo oažžu dohko iežas goahtái, na de gal álgá fállat dan gálvvu ja de gal jođiha maid. Ja mun jearan muhtumin, mat dat diet ledje olbmuid, mat goađis gávppašedje? Na gal eai diet lean go mu isida verddet. Na dat gal lávejit goahtái boahtit gávppašit. Na go mun gávnnahin maŋŋá, das gal ferte oba olu verddet dan isidis gal. Máŋga biilla fitnet doppe goađis. Ja dat lei nubbi dat sotnabeaivve Turisten, dan eai galgan heađisge sotnabeaivve gal gávppašit. De gal lávii muhtun áhkku, go bohtet dasa, seavvilit dohko goahtái. Ja doppe gal de vuovdá. Ja gal uvssa vel bidjá gitta, na vai eai galgga oaidnit earát ahte son lea gávppašan sotnabeaivve. Na de logan muhtumin, na maid don vuvdet, vaikko lei sotnabeaivi? Na gal mun duoidda ránskalaččaide fertejin vuovdit, go háliidedje duolji. Na dat gal lei ortnegis, mun dal das in beroš, dat gal oažžu vuovdit. Goađis gal. Ja dat gal meinii, na suddu gal dieđusge sotnabeaivve gávppašit. Ja dat gal lávejit vissa earát maid meinet. Eai láven goit sotnabeaivve gávppašit. Dalle gal galggai vuoiŋŋastit.